Adishatz, brave monde, plan bienvenguts tad aquera navèra edicion de Cara e Cara, consacrada a de personalitats institucionaus e culturaus deu 64. Uei qu'avem un biarnés d'adopcion drin particular, puishque viu e tribalha peu parçan dempuish 70 ans. Adishatz, Pierre Salles. Adishatz a tots. Bon, que'ns permetem aquera galejada, puish qu'au grat de las afectacions deu pair militar, gendarme, qu'ètz vadut a Berlin en 1948, mes que hasot lo vòste percors escolar, universitari e professionau peu Biarn e los vòstes pairs qu'èran bigordans. Donc, tot à fait, qu'ei exactament aquò, e mei que bigordans, qu'èran tois. Tois, voilà, atencion, n'ei pas la medisha causa. Bon, en tot cas, vos qu'ètz un òmi multitask, puish qu'aquí ens adreçam prumèr a l'òmi de ràdio, com lo vòste omològ de France Bleu Occitanie, Géraud Delbès, qu'avetz publicat, donc, un libe amassant las vòstas cronicas, las vòstas cronicas matinalas a l'antena de France Bleu Béarn Bigorre, qui's ditz tot simplament Le livre des mots d'òc, lo libe deus mots d'òc, e çò qui explicatz alavetz aus auditors de France Bleu cada matin. Qu'ei a díser que, bon, qu'at èi deishat, l'emission, qu'èi pres la retirada aquiu, donc n'at hèi pas mei. I a tostemps los immancables. Voilà, mes per contra, lo monde interessats que pòden tostemps n'aver quauques ues aciu. Bon, qu'èra ua faiçon de presentar drin la cultura e la lenga nosta au monde qui escotavan France Bleu, e disem que s'adreçava autant plan au monde de la tasca, qui parlavan plan la lenga, com au monde qui èran navèths arribants aquiu e qui ne coneishèn pas dilhèu tròp l'endret e la soa cultura. E donc que calè l'emission qu'estosse drin ende cap aus uns, ende cap aus autes tanben. E donc que's pareish qu'aquerò que foncionè. E donc, i a un editor aquiu, Daniel Thomas, qui m'a demandat, donc, de har un petit liberòt dab quauques ues de las emissions qui podoi har pendent 14 annadas, eh, totun. E alavetz, on anàvetz pescar tota aquera matèria qui ponctuava, donc, las vòstas emissions? Bon, disem que la nosta cultura e la nosta lenga, de tant qui son ricas, n'ei pas un problèma, çò, que i a tostemps quauquarren d'amusant, d'interessant a desvolopar tau, pendent las duas minutas de l'emission, n'ei pas estat un problèma. Disem totun que au cap de 14 annadas que calè dilhèu que cerquèssi drin mei dilhèu, drin mei longtemps, tà ne trobar quauques ues qui n'avi pas hèitas enqüèra, bon. Mes sinon, francament, qu'èra, bon, que i a tostemps hèra de causas a díser sus la nosta lenga, per exemple. Qu'emplegàvetz mots, bon, qui podèvan vàder concèptes, pr'amor que podèvan encapsalar, donc, mantuas causas a l'encòp, pas la simpla significacion. Per exemple, bon, que desvolopavi, per exemple, elements de gramatica, que me sovieni d'aver parlat, per exemple, deus enonciatius, qu'ei quauquarren de hèra especiau a l'occitan deu sud de la Gasconha. Donc, qu'ei un sistèma vertadèr, paradigme vertadèr, com diserén los lingüistas blus ací, e aquerò que pòt estar interessant, mes que i a tanben tau o tau faiçon de manejar la lenga, tau replica hèra amusanta, per exemple, qui podè dar lòc a un desvolopament, bon, que i a tostemps hèra de causas a díser e d'ua faiçon plasenta, se'm sembla, sus la cultura nosta, ací, solide. Bon, que i a sovent de tèrmes e expressions que son en ligason dab lo mond paisan. O ben. I a ua expression a jo qui m'agrada hèra, qu'ei aver la cuca, per exemple. E podètz explicar çò qui vòu díser? O ben, alavetz, la cuca, la cuca, que Palai, per exemple, que'n balha ua definicion hèra interessanta, on ei question de bestiòlas, d'insèctes, en, disem, d'ua faiçon hèra impression, que n'ei pas ua descripcion objectiva deu scientific, qu'ei quauquarren de ressentit, que s'i hè pensar, per exemple, ad aqueras bèstias aquiu qui viven per lo pregon de las canèras, au hons deus traucs aquiu, qui grolhan, qui, voilà. E donc la cuca de hèit qu'ei ua expression de boèr. Per'mor que i a la mosca deu bueu, que s'apèra, qui ei ua espècia de moscassa, de mosca gròssa, qui pon los sos ueus devath la pèth de las praubas vacas. E donc, la cuca, que un còp lo ueu vadut, disem, que la bèstia aquiu qui cava lo son camin dens los muscles, dens la carn de la prauba vaca. E donc, quan seré ua vaca qui èra hèra brava, dab un caractèr atau, aisit e tot aquerò, e que devien drin mau aisida. E donc, díser de quauqu'un qu'as la cuca, que vòu díser qu'ès com las vacas qui son machantas per'mor d'aquera bestiòla. D'acòrd. E tota istòria. Voilà. Donc, aver la cuca, que vòu díser, oui, voilà, voilà. Non pas estar de, voilà, estar de machant umor. Voilà, bon, qu'ei açò. De mau musc, eh. Bon. Lo ròtle de vulgarizator ei quauquarren d'essenciau tà vos? Disem que d'essenciau, de hèra important, disem, d'essenciau, pensi pas tot a fèit, per'mor l'essenciau qu'ei lo monde que parlen e que los joens l'aprenin la lenga. Mès de hèra important per'mor tà dar hami au monde de hicar, per exemple, lo dròlle en ua classa bilingua, qu'ei ua hèra bona causa que sian interessats aquiu per quauquarren d'entenut a la ràdio, dab, voilà, que i avè, si'm brembi, quauquarren com 50 000 auditors cada dia, o quasi, qui escotavan ad aquesta ora France Bleu, per exemple. Donc, ei important de har sentir las causas de cap a la lenga, de dar hami, e açò que's pareish qu'ei estat escadut, de dar hami au monde d'anar véder drin la cultura e la lenga aquesta. La vulgarizacion, que pensi qu'ei açò, qu'ei de dar hami au monde d'anar mei luenh. Bon, qu'avem parlat d'aqueth libe, lo libe deus mots d'òc, le livre des mots d'oc, qu'ètz tanben l'autor d'un jòc de societat qui s'apèra Sèt camins, destinats aus mainatges. Oui, aquiu lo professor, voilà, n'èra pas tan luenh qu'aquò. Non, pas tant. Tà jo. Donc, un jòc de societat arron la mitologia pirenenca. En gascon, non? Voilà. E quaus figuras d'aquera mitologia avètz causit entà, donc, compausar aqueth, alavetz, lo prètzhèit de las duas regentas qui lancèn aquerò, qu'ei a díser Isabelle Vergne e Chantal Tueil, qu'èra de familiarizar los dròlles dab l'univèrs imaginat per los ancèstres entà har compréner, entà explicar lo monde. E donc, que i avè necessitats particularas, per'mor qu'èra un jòc de las sèt familhas que volèn har, donc que calè trobar èstes diferents, sheis còps sèt, segon las règlas deu jòc, e donc, que calè qu'estossen arregropats per sheis, com dens un jòc de sèt familhas normau. E donc, que trobem, per exemple, las hadas, los gigants, las bèstias, los monstres, etcetèra, que calè que i avosse, donc, sèt familhas. Lo becut? Alors, exactament. Au demei deus gigants que i ei, per exemple, lo becut, que i avèm hicat tanben los prosors, oui, los prosors qui son los gigants emblematics de la Vath de Barètge, per exemple, l'òmi negre qui lança, ce'm pareish, lo maishant temps sus las lanas, desempuish la montanha, bon, puish que i avè bèstias extraordinàrias, com per exemple lo basilic, qui cava lo son camin au pregon de la tèrra, atau, e qui s'embusca au hons deus putz, e qui a un espiar qui tua lo monde. Donc, sustot, no's cau pas jamei penchar en dessús, atau, de la paredòta d'un putz, per'mor lo basilic que pòt tuar simplament dab un espiar. Alavetz, entà se'n desbarrassar, qu'ei aisit, que cau aver un miralh, e donc, eth, se presentatz lo miralh, eth n'escapa pas tanpòc a la puishença deu son espiar, e que's tua eth medish dab la glaç, qu'ei atau. Donc, bon, qu'ac saberatz, se vos arriba, bon, que cau har atau. Un drin coma la medusa, dilhèu. Oui, bon. Dilhèu. Aquera mitologia, qu'ei ua mitologia qu'èra pirenenca, çò qui vòu díser que la partatjam dab tot lo monde qui viu a l'entorn deu Calhau, çò qui vòu díser los catalans, los aragonés, los bascos, etcetèra. Ei coneishuda plan aquera mitologia peus poblants deu Calhau o pas? Alavetz, disem que la plaça, la situacion de la zòna gascona, e mei que mei de Gasconha de Capsús, deu sud de Gasconha, qu'ei hèra particulara per'mor quan i avó migracions umanas, que vienon totas o quasi, s'exceptam, per exemple, los normands e los arabes, totes los autes que vienon de l'Èst, bon, de l'Orient. E donc, qu'arribavan aquiu, que trobavan la mar grana, e aquiu que devaravan de cap au sud, e que passavan a noste. Alavetz, aquò que pensi qu'a un moment dat de l'istòria qu'estó de mau víver, probable peus nòstes aïòus, açò, probable, mès qu'avó l'avantatge de har mei rica la cultura deu sud de Gasconha. E donc, que i a elements pròpis qui partatjam drin dab la vielha mitologia basca, per exemple, la hada Mulat Barbe en Vath de Barètge, per exemple, se coneishetz, causas qui son hèra, o tanben Milarís en la Vath d'Aura, bon, qui son hèra, hèra vielhas, qui son pròpis au nòste país, mès per dessús après que i avó tota la mitologia, que diseram grecoromana, puisque son plan los romans qui an miat aquera mitologia a nosta, mès qu'avèn eths gahat çò qui podèn de tota la mitologia grèca. Donc, aquò qu'existeish, lo becut, per exemple, qu'ei clar, qu'ei un, que diseram avatar, tà parlar com cau, modèrne de Polifèma, lo ciclòp de voilà, lo ciclòp d'Ulisses. Bon. E donc, las istòrias que's semblan, donc, que i avó après aquò elements vienguts deus arabes, que pensi, mantuns, deus visigòts tanben, d'autes, puisque son demorats los visigòts, per exemple, pendent un sègle mèstes deu sud-oèst de la França actuau, donc an deishat ací o aquiu quauquas causòtas tanben. E donc, tot aquerò que hasó çò qui ei la mitologia nosta a l'òra de uei, coneishuda, segon jo, non ei pas pro, qu'ei de dòu har, per'mor ua mitologia qu'ei ua faiçon poetica d'explicar lo monde aus dròlles, a costat de la faiçon scientifica qui deu existir tanben, plan solide, mès la faiçon poetica e etnica, que diserí, que son causas qui son hèra interessantas a passar aus dròlles a tot nivèu. Mercé plan, Pèir Sales. D'arren, mercés a vosauts. E mercé plan a vosautas e vosauts, e tà las purmèras, tà un navèth numèro de Cara e Cara.